Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera untuk kita semua. Angngapa ngasengi kabaratta? Barang baji'-baji' aseng jaki', nakikkulle kijama anne soal ulanganga siagang mabaji' namannaba. Jadi, semoga kalian semua sehat-sehat dan bisa menjawab soal ulangan dengan baik dan benar. Sebelumnya, sebelum masuk soal ulangan, silahkan persiapkan kertas atau buku untuk menulis jawaban. Tulis nama dan kelas pada pojok kiri atas. Jari, kiukiriki arenta, kalasatta, irate accappa ri kairi. Bapak ulang, tulis nama di pojok kiri atas dengan kelasnya. Kita mulai. Soal ulangan harian, pappilajarang makase're, dengan materi Siri' na Pacce, untuk kelas 8 semester ganjil. Kibaca baji'-bajiki bacanga niaka irawa anne. Poro ampiwali pakkuta'na lomoro' 1 sa'geang 12. Jadi, bacalah dengan baik teks di bawah ini untuk menjawab pertanyaan nomor 1 sampai 12. Jadi, disimak baik-baik atau dibaca baik-baik teksnya. Nanti sebentar ada pertanyaan berdasarkan teks. Oke, kita masuk pada teksnya. Sebelumnya, jangan lupa kita sama-sama berdoa menurut kepercayaan dan keyakinan masing-masing. Oke, berdoa dimulai. Oke, selesai. Dengarkan teksnya atau baca teksnya dengan baik. Judul teksnya, atau biasa dikenal dalam bahasa Makassar, pangngulu bacang. Ingat ya, judul sama dengan pangngulu bacang. Iami antu pau-pauanna I Muhammad Riri Daeng Ngewa. Jadi, pangngulu bacanna iami antu pau-pauanna I Muhammad Riri Daeng Ngewa. Anne caritaya nipakaramulai ri wattunna I Muhammad Riri Daeng Ngewa la'lampa ri Mangkasara' assikola. A'lampai ri Mangkasara' assikola, nasaba' sallang Daeng Ngewa eroki a'jari guru. La'lampanamo mae ri Mangkasara', appalakkanami ri rua tau toana angkana, "O Amma', Bapa', a'lampama'. Kipappala' doanganganga' sollanna akkulle tonji kugappa sikolaku." Nipiwalimi ri amma'na angkana, "Iyo na', salamakko, barang akkulle tonjako a'jari tau nukkulle a'matu-matu ri parannu rupatau. Jagai kalennu nateako pakasirikia' na'." Nipiwalimi seng ri Daeng Ngewa, "Kasirikanga' amma' bapa', punna tena kugappa sikolaku, insya Allah tena kupakasirikki'." Lanjut pada paragraf kedua. Apamo na'jama taemmo ri tau toana nampa lampa ri Mangkasara'. Rioloanga anggappai lampu eja. Jari ammantammi nania' nacini' sitau amma'-amma' kekkere' bajunna, nakalawing ana'na appala'-pala' ri tau ammantanga ri lampu ejaya. Apamo nasanna' paccena yareka nakamaseanna, nacini' anjo papala'-palaka. Angngallemi doe' 10.000 ri koccikanna, nampa nasareang. Sanna' kodong rannuna anjo papala'-palaka, nappala' tarima kasi mae ri Daeng Ngewa. Jadi, itu tadi teksnya. Sebentar, bisa dibaca ulang atau didengarkan ulang. Jadi, pada soal ujian ini ada dua jenis soal atau bentuk soal, yaitu pilihan ganda dan esai. Jadi, yang pertama, pilihan ganda. Silahkan tulis soalnya, bisa langsung jawab. Tulis soal, langsung jawab, sekaligus bisa menulis optionnya atau pilihannya. Bisa juga tulis soal langsung jawaban atau optionnya. Kita masuk ke pertanyaan pilihan ganda. Soal pertama atau pakkuta'nang makase're. Iami antu, pangngulu bacanga le'baka nibaca iami antu. Pangngulu bacanga le'baka nibaca iami antu. A. Pau-pauanna I Muhammad Riri Daeng Ngemba. B. Pau-pauanna I Muhammad Riri Daeng Ngerang. C. Pau-pauanna I Muhammad Riri Daeng Ngewa. D. Pau-pauanna I Muhammad Riri Daeng Ngawing. Nah, pasti ingat ya, pangngulu atau judul bacaan pada teks itu apa. Oke, lanjut. Pertanyaan kedua, yareka pakkuta'nang maka rua. Muhammad Riri Daeng Ngewa mae ri Mangkasara' assikola. Kaeroki a'jari. A. Guru. B. Polisi. C. Tantara. D. Papala'-pala'. Jadi, Muhammad Riri Daeng Ngewa mae ri Mangkasara' assikola, kaeroki a'jari apa? Silakan dipilih, apakah guru, polisi, tentara, atau papala'-pala'. Pakkuta'nang maka tallu atau pertanyaan ketiga. Pasangna amma'na mae ri Daeng Ngewa iami antu. Pasang amma'na mae ri Daeng Ngewa iami antu. A. Teako pakasiriki, na'. B. Teako a'lampai, na'. C. Teako assare-sarei, na'. D. Teako mangei, na'. Silahkan. Pasti sudah tahu jawabannya ya, anak-anakku ya. Selanjutnya kita beralih ke pertanyaan keempat, yareka pakkuta'nang maka appa'. Pappiwalinna Daeng Ngewa battu ri pasanna amma'na iami antu. Pappiwalinna Daeng Ngewa battu ri pasanna amma'na iami antu: A. Insya Allah kupakasirikki. B. Insya Allah tena kupakasirikki. C. Insya Allah passiri'-siri'kanga'. D. Insya Allah ero'ja'. Oke, lanjut. Pakkuta'nang maka lima, yareka pertanyaan kelima. Bukuang kana pacce assingkammai battuanna siagang. Bukuang kana pacce. Jadi, bukuang kana itu kata. Kata pacce assingkammai battuanna siagang: A. Angngali'-ngali'. B. Malla'-malla'. C. Barani. D. Kamaseang. Lanjut ke pertanyaan keenam. Yareka pakkuta'nang maka annang. Battuang Indonesiana tena kupakasirikki', iami antu. Battuang Indonesiana tena kupakasirikki', iami antu. A. Saya tidak akan memperdulikanmu. B. Saya tidak akan mempermalukanmu. C. Saya tidak akan menolongmu. Ataukah D. Saya tidak akan memberimu. Jadi, battuang itu sama dengan arti. Silakan, arti dari tena kupakasirikki' apa? Pasti tahu ya. Oke, itulah pertanyaan pilihan ganda. Selanjutnya, kita beralih ke pertanyaan esai. Jadi, pertanyaan esai sama, silahkan tulis soalnya. Bisa tulis semua dulu, baru di bawah jawaban, bisa langsung satu soal langsung jawab, tulis soal langsung jawab. Oke ya. Dan ingat, kalau tidak dimengerti, kembali baca teksnya pada slide yang awal supaya membantu kalian menjawab dengan mudah. Pertanyaan ketujuh, yareka pakkuta'nang maka tuju. Iami antu kipakasingaraki nikanaya siri'. Kipakasingaraki nikanaya siri'. Kipakasingara' itu artinya apa? Ya, jelaskan. Ya. Nomor delapan. Yareka pakkuta'nang maka sagantuju. Yaitu, kipakasingaraki nikanaya pacce. Kipakasingaraki nikanaya pacce. Lanjut, pakkuta'nang maka salapang, yareka pertanyaan kesembilan. Siap? Oke. Ukiriki se're contona siri'. Jadi pertanyaannya atau perintahnya, ukiriki se're contona siri'. Oke. Lanjut ke pertanyaan ke-10 atau pakkuta'nang maka 10. Pakkuta'nanna iami antu atau perintahnya yaitu, ukiriki se're contona pacce. Ukiriki se're contona pacce. Oke, selanjutnya beralih ke nomor 11. Angngapa Daeng Ngewa nanasare doe' anjo papala'-palaka? Angngapa Daeng Ngewa nanasare doe' anjo papala'-palaka? Ya, pasti ingat ya, di teksnya, angngapa Daeng Ngewa nanasare anjo papala'-palaka doe' atau doe' anjo papala'-palaka. Oke, lanjut ya. Pertanyaan terakhir atau pertanyaan ke-12. Dalam bahasa Makassar, pakkuta'nang 12. Ingat ya, sampulo anrua, bukan sampulo rua, sampulo anrua. Jadi, setiap dua bilangan pasti ada awalan an, kecuali as, kecuali satu. Sampulo se're, berarti asse're. Kalau dua sampai selanjutnya berarti anrua, sampulo anrua. Kalau 13, sampulo antallu. Kalau 14, sampulo angngappa'. Ingat ya baik-baik ya, supaya bisa berhitung dengan baik. Pertanyaan ke-12, yaitu, ukiri' lontaraki pangngulunna anjo bacanga. Ukiri' lontaraki pangngulunna anjo bacanga. Dengarkan baik-baik ya, ini tulisan di slide-nya agak keliru. Ukiri' lontaraki pangngulunna anjo bacanga. Ingat, pangngulu tadi apa? Jadi, yang disuruh tulis adalah pangngulu atau judul dalam aksara lontara'. Ingat ya. Oke, itulah soal ulangan harian untuk pappilajarang makase're mengenai materi siri' na pacce untuk kelas 8 semester ganjil. Mudah-mudahan semuanya bisa menjawab dengan baik dan benar. Jadi, jawab dengan tenang, hati-hati membacanya, baca dengan saksama, kijama baji'-bajiki, barang anggappa jaki nilai baji' tong. Jadi, kerjakan dengan baik untuk mendapatkan nilai yang baik pula. Sekian dan terima kasih. Kalau ada pertanyaan, silahkan tanyakan pada kolom komentar atau pada grup WA di gurunya. Oke ya. Semoga kalian sehat selalu, jaga kesehatan, semoga kita terhindar dari COVID 19. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera untuk kita semua.